Jingkah chun kasei te in, update neo khat kahin mu a le kahin update di kati in, hijeh chun tuni hi kahetna khamkham a kahin phondoh kit di hin tin, chuban le tuni hi thei mai thei hijeh chun tu kingaithem go tiuvin, chuban le kihetthem to ding kahin sei in hi, chuban le eihon ukeng nate titi jong titi dau tiuvin na, hijeh chun thipbeh chan direct in sei tau tiuvin. Kei kahin koi hijong le hen, Tangkhul ten tobang hin eibol uvin, tobang hin Kuki chate eithat uvin, tobang hin Kuki te ambush eibol uvin, Tangkhul NSCN a hin thingnoi mi hon tobang hin eibol e tin direct tah in sei taute kati hi na. Ukeng ne iti tin le ukeng chu eihon jong ineh thei u ahiuvin na. Hijeh chun ukeng ne ati tapou tin, tu hin direct ten Tangkhul terrorist ho iti paipai diu ahi ta, chuche chu athumakai a kahin sei in tin, chuban le tuni chun Tangkhul hon sepai kiti le eiho police mi gup eimatpeh uvin, chong chu damsel in ahin lhadoh tauvin na. Police nasan hitobang a hi amat ngam leu vang chu gal hi kadei mong, kadei uve tina ahi jengin na, gal hi keihon peace kadei pouve tina ahi jengin tobang hi. Hoitai, police ho amat ngam tau, kei vang nasa jong kasah u hi na, amaho police nasan jong mat ngam a hitobang a government natong ahiloule security force ahiloule police ho tobang chan geiya mat ngam kiti vang chu nasa kasah ahi na, kapachat ahi ke. Gal hi ibol dinga le hitobang ngol ngol kingol ngai hi. Gal hi ibol dinga le ikichihsah a le imacha kiboldoh lou hi. Gal hi ngol le lu a ibol lou le gal hi kijou lou hi na. Gal bol hi kiti hi miching hin gal kibol ngai ngai lou chu. Mingol ho cha chan gal kibol a, mingol cha chan igam le inam a dinga thisan kipedoh ahi in na. Miching ho koimacha ga, ipi ti diham, thisan pedoh ahiloule thisan phal ngam um hi tau, inam a dinga. Gal bol hi kiti hi miching ngailou, mingol chacha ngai ahi na. Hijeh a hi chuchu kahin sei hin tin. Chuban le tu la jingkah langa chun kasei in, mi gup hi kiman ho hi tuchan in jong ipi ham hung kihet uvin, tuni chun tua nahet diu hin Jennifer a pa Thangboi in ahin dong in, asopinu, asopinu ngeingei jong pang ahi in na. Hichu ama jong hi phone jong call doh thei talou, ama jong hi lungdong mama ahitan, ama jong hi kei hung dong jin, nangin thu le la hin khol ji o eitin, ahinla thu le la ikhol jongle kihet thei chom deh lou ahi in na. Mi gup man ho la koimacha hi thadoh ang aneilou u ahiloule ahu ahang jong kihet gam talou hin tobang chan geiya chu um hitan. Tua police ho bou hi ahin lhadoh bou hi jeng hin, adang ho hi ipi ti u ham ahiloule thu jou jou ham tahtah ham jong kihet talou. Kukite mi 20 val hoilai te tiu ta cha ang chun aman uvin ati kit uvin na. Thu hi ajat jat in um, hoipen chu tahsan a, hoipen chu tahsan lou diham ti hi hetthei jong hitapon. Social media hi chu 10 lah a nga tobang hi adih jong um ji in, hinla tamjo hi dihlou ngen chang tobang ahi in na. Hijeh chun langa akiman e ahiloule athi amang e kiti ho hi imit a imu lou chu tahsan lou ding ahi jengin na, hijeh chun thu ihet chen chai tengle bou thu ho hi sei jiu tiuvin, thu ihet chan ihet chen lou ho hi seimo sei sei daute ti chu request kahin bol hin tin. Tangkhul ho hin, amaho hin gal hi ha bol a bol ding eitiu hin na, amaho hin ha pat a pat ding, Kukite hi tha thei chan tha ding, Kukite hi kap thei chan kap ding tia amaho kigejousa um hitauvin. Amaho hi thil khat abol uva le planning hoitah cha anei u hin na, ima jouse hi ithangtom man ahiloule ilunghan man a chu thil hi moh bol thut thut khu akanatna imacha umlou hi. Thil hi ibol dinga le hoitah cha planning nei ngai in, strategy nei ngai in, chuho ibol lou chu planning neilou chu ima jouse ilampi hi bing pai jeng hi. Thil khat ibol dinga le hoitah planning bol ngai in, ihon jong tu hin ithangtom man in gakap leu hen planning imacha umlou, ijou teng le eiho ipi ham hung ti kit ipai jeng diu na, hijeh a chu amaho, tua Tangkhul ho, NSCN-IM ho hi amahon hoitah planning hi thil hi abol uva, tu chunga i pastor ho jong hi tu chunga akap lih hiuvin, NSCN-IM ho hoitah sei di hiuvin, na Tangkhul ho ahi tia sei di hiuvin, ahi thengten sei leng. Jadau hilang, janom hijongle amaho thouthou hi, amaho clarification ape na ahi thou. Clarification abol di mong chu la. Hijongle aboltu, athattu chu amaho mama ahi na, hijeh chun chong hi ila tuh them diu ngai in, chu hi igel tuh them ngai ti chu kahin sei in tin, chuban le tua hung kilhadoh nailou, hung kiman nalai, hung um nalai in, chong hi ipi, ichan hung lhung diu ham, lamkai lang hon itobanga thil agon u ham, lamkai lang hon itobanga chu angaito u ham ti chu kum jan thei talou hi na. Hinla thil hi aphat phat in hung um nan tin, Pathen umin, Pathen in apha pha lang hung gong nan tin ti chu kinepnau ahi in. Chuban le, tua hi janhia pastor thum hong chu, jing le bou hi avuidoh ding u hin chi, chi chung si ja chu shutdown hong hi tu chana hung umna jing hong a, alung ho kikoidoh toh kasi a shutdown hi umpeh jing dingin ginchat umin, tu chunga ipan lah dan u, ipan khom dan u hi ahoi mama in, kipa hung kahin pachat ma mongin, tobang hi hi di mong hi, tobang hi hi lai seuva chu imano jing diu hi ti chu kanam mipite koma kahung sei in, tuni kaga boldoh thei, kaga semdoh thei chu chanchin tantin, phat dang kit dang le video thah um a le kahin sem kit di, hijongle nabon damsel tauvin.